Motjinyo tjomunene mu za tjimuinyo tja ora, kamu zu tjiraka tja ora. Ndino, mupuratene nomutakame, amu kaenda puna ami Mitiri ya rire ohonge ya rire ombuu, omukwendata wa Murambo Kaserandu. Aruhe matu kaenda puna onongo yozonongo ndji konḓonona ounongo wozonongo mouyongongo, omitiri Vakwatere Viwa Ndjai, omundu omukwendjandje ke yanda nai. Ndino matu katara kehungi ehonge kehi yepu ndi: ozombumbu ozonguru poruyezu. Oruyezu ru hapa okurepara tjinene kozombumbu, posi ya ozombumbu ozonguru. Vanatje va nambano, mamu repara momauini, mamu repara momiseka, mamu repara movitwa avihe, o kara novimariva vyotumbweze, o kara nozongombe zotumbweze, o kara novikwiririmba vyotumbweze, oviṋa vi kasuka nai mavi tja, kurama mbi tuke, owami ngu mbi notjikasuka. O kara nozondjuwo zotumbweze, omundu wa Mukuru ngwe ku yeta ngwi a rire okasupi momuseka, a rire okasupi momauini, a rire okasupi movinamuinyo, a rire okasupi motjimariva, a rire okasupi moviungura, posi ya wa kwatwa rukuru. Ngunda au ri nao, ko na kutjiwa kutja omuinyo wa sana pi. Omunene u na pu ma munu ngunda a haama, omuatje ka munu ngunda a kurama. Omaronga ngu mave ku pe, mave hungire okuza mondjiviro mu va tuurungira. Ka kamburirwe make tjiwa oupyu wongwehe. Puratena komundu okasupi ngwi, andarire kutja oove omure. Tji me ku viura itavera, tji wa raerwa kayoore. O hakahana okuyata, ngu yata tjimanga u yata posi yondjira. Ndji purukuta i teka, ndji honahona i kavaza. Motjinyo tjawo mu za tjimuinyo tja ora, kamu zu tjiraka tja ora. Omaronga wawo omuti omupange kove, owo morupeveze noruyaveze. Orondu eye ma tjiwa, ozohungu nḓo ku mo vanga okutupuka okakaatere, ovitambatundu mbyo ku mo vanga okukatura okakaatere, oviṋa avihe mbi we vi rora, ke na mwenge ke ya sepa, kutja omwenge wekaya, kutja omwenge wekunde, kutja omwenge womiriva, avihe omyenge we vi rora. Ma hungire notjari, ma hungire norusuvero kove, ma hungire nomerisusuparisiro, ma hungire nomuteteratima, a me ripurire kove, kutja o ha nyonoka tjimuna ondjira eye ndja twara. Mo rire omuningandu tji wa puratene komarakiza na komaronga wawo. Tji wa utu okukara nomunenetima, o kara notjiuru tjinene, o kara nomutongatima, o nyengura imba mbe ku yeta, o nyengura imba mba tenga po, ngamwa omunene auhe, owo mu wa za, na ngwe ku kurisa, na ngu ri muraranganda woye, na ngu ri motjirongo. Nga rire omunene woye kokutja omayuva woye wokuhupa ye repare nu ningapare. Tji wa tjitire wina, omuinyo woye mau rire okasupi, ongaasi wa irwa kokunene, tjandje nangwari oove omuini ngu wa tirire owanga mondjombo mu mo nu. Oruveze rumwe tu rireka nomaraka wetu oveni. Oruveze rumwe tu rireka mokuraisa omauini, posi ya Ovaherero ve tja ezumo ri turumikwa. Oruveze rumwe tu raisa kutja eṱe twa yenena, oruveze rumwe tu raisa kutja eṱe tu ri povitonge, twa ronda kotjitonge tjomuinyo, posi ya ngu ronda ponewe ma u ondjendje, nu tji u hi na kupuratena kovanene na komaronga wawo, mo karira omuhimise, mo karira omuhangauke, mo kazara ovisasaukiro. Takamisa okuronda ponewe no wire pehi. Omuti kau ronderwa kozondavi, u utirwa komize, tjaa u kakare pondomba. Hona katiti, o nouhone, honina, ouhona u honinwa. O tuka nomundu, o yata komundu ngu nomusuro, okuraisa kutja oove rive, avihe mbi mavi ku yetere ovitwatungo, mavi ku yetere omawi, mavi ku yetere ouzeu, mavi ku yetere oseve, ongaasi wa irwa kokunene. Tjandje we rirova nomauini ngu u hara mopyata, ngu u twa kombanda otungovi, orondu ove wa hongwa u tjiwa okutokotora ozongoze notungovi, o nyaneke omauini woye, o nyaneke otuveze pu mo yata, o hungire kovandu, o hunga nomuseka wovinamuinyo vyoye, o hunga nomuseka wovimariva vyoye, posi ya pe na ngu ma riri, ngu rara nondjara, nu ka tjitire wina kako. Ka ri ondando ye kutja ma kare nao. Ouye wa ungurwa poruuwa, nau rombwa ondura wa heza. Okutja ku na yo, aruhe puratena komaronga wovanene, omunene ngu mu ri pamwe aruhe puratena ku ye, momuinyo, momambo ngu me ku rongo, ondjira ndjo ka kauhara, koṋa ngo ka ire, ma hungire okutuurungira mondjiviro. Ozombura nḓa hupa kombanda yehi ndi oo ounongo mbwa tjinda. Ii, ove u na omahongero nga yanda ko, ozombapira zotumbweze, ozombapira otuwondja, posi ya ko na ounongo womuinyo. Ovandu kave hepa ozombapira, kave hepa ondjiviro, ve hepa ounongo womuinyo, ve hepa ondjiviro yomuinyo, kokutja u rire ove. Mena rokutja ka kamburirwe make tjiwa oupyu wongwehe. Ingwi ngu me ku raere, ma hungire okuza mondjiviro ndje na yo. Ingwi ngu me ku rongo, ma hungire mondjiviro ndje na yo. Oruyezu ru hapa okurepara tjinene pozombumbu, posi ya ozombumbu ozonguru. Puratena komunene woye, puratena komundu ngu mu ri pamwe omunene mozombura, wa hupa mondjira ndjo, ovikombo vyondjira ndjo u vi i, ozondaraye nḓe ri mondjira ndjo u ze i, omakuiya nge ri mondjira ndjo u ye i, oviṋa avihe mbi ri mondjira ndjo vi twere na mbi yenene okunata omundu u vi i. Puratena nawa, kayoore, kongorera, mo rire omuningandu. Ngunda oruyezu aru ri orure nao, ozombumbu ozonguru. Ngunda ove wa repara nao momauini na momuseka, mokukayanda nokuhupa, masa e ri komunda woye noho ove hi hewa nao, posi ya omundu ngwina, eye ngwa tenga pokukwatwa pove, avihe me vi tjiwa. Ingo kamuimbo ku mba meme, kokutja ove na ami tu kare neombo mokuungura oviṋa, tu kare netweho nombakatwi okupuratena kovanene vetu, atu he ritanga mena rokutja tu na omauini, tu yoke, tu yanguke, kokutja tu kare nomuinyo orure kombanda yehi ndi Muhona nde tu pa ndi. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomoneke mbo to subscribe, u suvere to like, nokuhaṋasana to share kuna ovetundu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.